Ang mai ya de hing ma rao. Abo dei ma jora wo nouhkhong wo souhphai phuh pho, mtui khaihthai nrao ni khaihthai tong ou. Aini baoh pho khaihthai tong ou. Mpha le khaih ye hama. Chai sa nai nai. Nini mpha le khaih ye hama. Khaih ye bo khakchangmung mai ha tini yo. Bsa mtui yo bodei khe tongmai nai ya. Hing ye chini ata no le ma choungmo. Khuri hih mai phi ye Isor se ongmo bai. Abo dei khe Isor ni samung tang dei tang dei bai no nrao pho bosuh pojok tong ye, tini yo nouhkhong lai phi ja ha, khakhom song pho. Ang bai ye khaihthai tong ou chini le. Aini bipot mai phuh wo ang aini mma no thanng sa nai de, are ya. Aini bipot mai phuh le, amo pho abo aini bipot no solve khe mai ya. Apa pho abo aini bipot no jai khe mai ya. Jai khe mai na le Kchusoyang Isor se aini bahing no, aini bsaoh no taoh nai ha. Bung sa ang bai tong khe, bodei rao le hing ye, chung jai khe mai nai. Ang bai kau hamya satma jora, kau hamya baihkhouh thanngma rao pho bo le Isor ni thing yo phaimo ya. Chung no smai tangmo le, chung smai tangmo le Jisu ni buskang wo se chung no smai tang ou. Hingmo no se nrao si ye tongma le. Nini problem, nkreh ta si thou. Nrao ni problem khe ongkra, siyanma problem ya. Isor bai nung nrao salai man se. Hingmo no sa ni samchu ou. Isor bai nrao ni kchar wo, nrao ni mma mpha kre ongkra keha pho aro kchar wo tongmai ya. Tongma phung ya. Abo ong khe ma ong nai ha, chung no smai tangmo. Isor bai thephamo le musi bai taskaoh thou. Hiyan ma mthai, abo kchar wo kláisoing phai nai. Omo bai tini yo, nrao Isor ni thing yo, Isor ni buskang wo khe ye, Isor no lasing ye, nrao smai tanglaimo kauthai le, taoh wo nrao tanglaipai dei, taoh wo hamalaimo dei, taoh wo naithao ye tongmo dei, khakhom pho nang le hamnai yamsa tui thanng phuh le, ong khe jang, ripya pho nang le, tangmai ya tuimai ya amo jora rao pho tongnai, sori hamya ongmo, abo joto rao pho nrao choungmai ya ong nai. Choungmai ma kroi bo mnusu ni gyan bai le, majama choungmai burdi choungmai ou, burdi le tma phi. Sinrungmai ya burdi le, burdi le being no phila nama, being no nosto khe ma, being ma cha thou ang ma cha thou hingmo se burdi le. Sinrungma le ya, ang ma cha tong khe, aini tongsong pal brekhe ma cha yang phini, saoh sa baohlai chá na. Isor ni thing yo phaimo sinrungma, abo maya se abo. Aro bai chung Isor no gbamo kroi, Isor ni thing yo phaimo lama no chung si ya ong khe, chung kronai, chini nouhkhong, mai nai, Isor tongthai ongmo ni, Soitan tongthai khe chung chini nouhkhong nai. Ang phuh le kma, phung sarui gbalaimo se. Ma hing nai, khasuyangmo salaima. Nouhsing yo phai khe khasuyangmo se salai ou. Chini mma mpha rao, kma bo ye, Isor no lasing ye, khakchangmung boi mai yang khe ba, Ephesi yo Sadhu Paul ma hing sa. Jail wo tong ye soiyamo chithi Ephesi. Brekhe tong, nrao khakchang phai ye tong di. Brekhe mai jail wo tong ye brekhe khakchang mai. Isor bai tong mi. Jopa no pho, Yub no pho, Jopa bung no pho, bihih bai hing ou, nung le Isor no batismai se thoi thanng sdi. Yapha blang thing yo patlung jora wo, bini thing yo kaham hing ma mungha pho nuhma kroi. Ong ye kosto mai ye, thamphoima prong tam ye kosto mai ye tong se. Bung samo le kma, Isor ni thing chini ba kaham mungha chouh de mai nai, hamyama le mai mar kroi de, hingmo se. Mtui chini phai mi khe abo kau rao le, brouh mnusu chini yo, are ya. Isor bai konglai tongmo ni baoh ye, abo kauthai rao, Jopa samai mi se. Ang bai tini nrao khrouhnoi, Isor bai khe thephamo, hing ye nrao si ye, tini yo smai tangmo rao no, sal porti gingsa bo yo, bo smai tangmo no choungkhouhlai di. Ang le apa ni buskang wo, amo ni buskang wo, chini atoi mama bosuh usom ni buskang wo smai tangmo chouh ya. Isor pho tong ou. Isor si ou, hingmo no nrao, bo no tor ye tongkhlai di. Are ong ya khe, hamya salai ye, phehlai thanngma brouh ni chung ba panda wo. Saha pho nang ya. 5 minute bai se, kauthai achouh bai se. Aro bai ye, Isor ni thing yo baihkhouhmo kauthai rao no chung bebohar khe phlai na. Hamya, bipot, bsa mtui lumnai, abo dei khe tre, mai nai chini nouhkhong wo khaukchimo souhphai nai. Chini ba panda wo phung sarui prathona khe lai girja tong ou. Khaih na aro se. Ma mi, khakchang boima chung no samo, Timothi bsong songbroima wo chung no samo le, nrao khakchang phlai ye tong di. Nrao ni hahmo joto Isor no siri di. Bung se jai khe phlai nai. Jai khe phlai mai nai ano se chung sa nai. Aro bai ye tini yo, nrao ni khakchangmung boi tini yo khakchang lai ye tong dei. Sob somoi khakchang phlai ye chung tongmai man bo panda wo. Nrao khakchangmo nuh khe se, mma mpha le automatic se khakchang ou aro. Nrao mnoilai tong khe, aro se mma mpha le automatic. Jang nouh thanng phai pho leing ma yo ou. Aro mi abo no nrao si ye tongnai. Khaihthai le mma-mpha no sa ya. Tini yo bung hamkho pha bang no khe khe tong khe ba, ang ba rephai na abo ya. Mma hamkho pha bang khe tong khe ba, ang no gi tong khe ba, ang no ktuk tong khe ba, girja chini thanng di, prathona khe di aro. Abo no se hathái sam chung sa nai. Khephlai ya chung, phuaing chang, sarui chang, chini baoh panda prathona tor de. Tor ya. Isor tor khe, aini thing yo Isor tor khe, prathona le ma tor nai se, ma bung bai nang tong ba ye. Aini problem bung no sa nang ou. Aro ba ye, chung nouhsingkho khalai ha, tini nouhkhong ha. Ma tang phi ya sei, census ong phi ya sei, nouhkhong chorai pho kho khe mai no se ha. Ong ni ma souhphaimo ni baoh ye tini yo. Bo kau no, Isor ni thing ching baihkhouhmo no, nrao tikna khe, Isor ni thing ching yo baihkhouh yama no tikna khe ye. Buktui khe Isor ni thing ching baihkhouhmo, buktui khe hamyama ni tui yo phaimo, abo no chung khaphang wo tui tongma, abo no se betha khe chang chu ou, abo bai se bo nouhkhong no naithaoma khe ye. Tini yo nrao naithaoma khe sajai dei, nrao makeup khe ye, bosuh khe ye, sajai ye naithaoma khe ongmo dei no, nang bsa mtoi nang phuh wo par thanng mansa bo. Aro ba ye, chung le Christian sei, hingmo no nrao si ye tong di. Chung le Christian sei, Jisu Khristo bai si yamo sei chung káilaimo le. Aro ba ye, aini problem sathai le, amung apa ya solve khe mai ya, rangkhau poicha solve khe mai ya. Ang te moha samsung ta sa khlong te phung thou. Mukesh Ambani ni bsala, káilai phuh wo joto sbo nuh ya tong. Bini bsaoh le pa rangzag ni kutai káilai ba roi bodei tong phuh wo. Bihih ni pho. Are pha bo. Bini bsala. Ma hing nai, sori hamya. Bthi, thik khe chámo hamya ong khe.